مثل الربا والشجر، فتهدي الضياء لها يا قمر. أتعشقها أم رثيت لحالي، فجئت تشاركني في السهر. Бусурман адамла иман имцӀабиркьайти секӀал циркилла. Иман цӀакь бихӀухъес сабабли бихӀуй секӀал циркилзибе Ивракла хабурти дахъни, итил история бахъни, итди пикри диркьули, итил дурхъадалти тӀабигӀятти, итила гапчетдалти итди дихӀути секӀал дахъни. Ил ит Аллагьли сунела дин бархьахъес нешашу уршибси ихъни бахъни, лябанра адамтас урцӀецӀили сай хуркаркьибси ихъни бахъни, лябанра дурхъадалти тӀабигӀятти, гӀяхӀдалти хасиятти сунечи цакадичибли ихъни. АтӀенра имцӀалинра цӀакь вегӀал, гьаринра алжанай уручиси хьуни, итил къай хьуннивли кварли цараунси ичиси хьуни бакуни. Ил бакьурли, итил пикри кабаркьибли, я рикӀур, чуэнра дунъялара ахиратлара тали итила хьунни итди ухнинивли кварли абирхни. Амма гурис дунъяли балгу бяхӀдихра, ахират итди балгу бяхӀдихра. Итдира гур итила хьуннила гӀявъни лерли гур итди дирхьула. ИланхӀели имцӀаленни лугъти, бусурманти суней хӀяжатси секӀал леби гур ил Ивракла хьуни бахънили икар. Ит Иврак, саллаллаху гӀялайхи ва саллям, севан дявли гӀяб секӀалла дурхъадих бахъурли, ит бикхӀябъичи бирхъуси квара. Сели квара нешаб мургьелар, арцлар дурхъадих бахъуртана, итди тӀалабдиркьули, дуччилира хӀярилир дус хӀялгундунухра. Ихъан саби гур синна секӀал, Ивракла дурхъадих бахъалли нешаб, ит гӀякьлу чевси, дахъри чевси адам итди хӀяйдда аргъяви дирхъуси квара. Итил хьуни бархбати дирхъуси квара. Гьаннайгу илини итди ухни адамла галли имцӀали хӀяжат бегӀл секӀал се сабаил бихъал баркьанни, ил Ивракла хун бакьули итди даргӀни квалли имцӀали хӀяжатси секӀал бакӀур. ХӀушала примерлис пикрибаргай гур ца Кьуръанна аят. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم. ХӀушашу хӀушала уркӀал Иврак вакӀиб сай гур. عزيز عليه икӀис дявли къиянни саби гур. ما عنتم. ХӀушаб вагӀерла райдал сигал. Ити гур хӀушаб дявли переживать игур сай. Итди гӀярабтала уркӀа хуркайхъули ца. Иттаз гьарилли кевси адамлия вагӀерли тиз либгӀяйда ал сикӀалли, дявли къияндеш бирхӀугури Уракилра, саллаллаху гӀялайхи ва саллям. Ил сикӀал левли, гьанна вегӀли пикрухъуни, вегӀ ил къияндичев хъали, вегӀла къиянчи исуси, вегӀ ил вагӀердеш бирхӀухъали, суней бучӀибсиван шишимтад загьрубуси, иланси адам гӀяйчи забирхӀухъуя дирни. Иланси дих Кьуръаннизиб Аллагьли бурсуси Иврак, саллаллаху гӀялайхи ва саллям. حريص عليكم. ХӀуша дявли гур, динни дакӀахъес дявли иштяхӀчевли сай гур ил, дявли къайрачевли, хӀуша бархбал хъуни дархдирцахъес. بالمؤمنين رءوف رحيم. Дявли урцӀецӀичевли сай гур ил бусурман балтадинтая, итди бархбицахъес викӀули бархбал хъуни. Рауфур Рахим дигути Аллагьла рузумеси дехӀдикӀенра. Аллагьли Иврак дурхъа варгес багьандан, саллаллаху гӀялайхи ва саллям, сунезир усни зуме ихизри иблис дих Кьуръанна аятеци. Ит Ивракла дурхъадих аргъахъес багьандан. ГьатӀен дигур дурхъаси Аллагь Кьуръан нетдев: فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك. Аллагьла урцӀецӀилиули се дигур хӀу, гӀяйчарлизалти асхӀябтазив кӀантӀили, хӀу дигур чӀумаси, уркӀи чӀумаси, гӀясиси ихундали, гӀяла чарлилти бибшикӀур лябанра. Аллагьли ил урцӀецӀичив дих багьандан, гӀяла уркӀи балкибичивси гӀяхӀти дих багьандан, илан хӀясибикӀур, хӀу чарли тан гӀяйчарли асхӀябти кибицӀур. ГьатӀен дикӀур дурхъаси Аллагь: «Ва иннака лагӀяла хулукьин гӀязим». Ил хӀякьликӀур Ибракици, саллаллаху гӀялайхи ва саллям, дурхъасне чевяхӀсни тӀабигӀяттала вегӀ се лебикӀур. ГьатӀен дикӀур нухӀели пикридиркьаникӀур ит асхӀябтал дурсрикӀер ит Ибраклачила, саллаллаху гӀялайхи ва саллям, ит вакӀибхъали чуз чеввагайте, итица барх ахӀеркабихьути цала. ГӀяйшатлира бурсу сабикӀун, разияллаху анху, ИбракликӀур чул анцӀбукь дихундала, итдалла биха бегӀла кӀварличибад гӀябичикӀур, банахӀла гӀябихъур. Чул цагъунсина нагӀят даркьесни секӀал лебдихъунни, цаллицибанра банахӀ бяккурсни, итдалла биха бегӀлачи бибичикӀур муртар Ибракли, саллаллаху гӀялайхи ва саллям. АммакӀур банахӀла секӀал бихундаликӀур, итван итишул гӀяхъси адамра гӀеркадикӀур ашав. Сунела чарх багьандан инсанра синра чебхӀебицӀибикӀур тири, сим гӀявчебикӀур сунела чарх багьандан. Амма Аллагьла дазурби, Аллагь багьандан, Аллагьли хӀярамкабиркьибси секӀал биркьандала, ил багьандан симра гьавчебли къайгъибиркьикӀур ти. ГьатӀенра Анас ибну Маликли бурсу саби икӀур, радияллаху анхӀу, 10 дусли къуллукъбиркьули калгунда икӀур сай Ивараклис, саллаллаху гӀялайхи ва саллям. Дамци, фа валлагьи ибли хъябаркьиб икӀур итили, гьачаманра уф ибли гӀебикӀур итили, се саби имгӀялис биркьа ибли. ولا قال لشيء فعلته لم فعلت كذا. Дали биркьуси секӀаллис, сен ил иланни биркьулди ибли гӀебикӀур гьачаманра. ولا لشيء لم أفعله, дали гӀебаркьибси секӀаллис, ألا فعلت كذا, иханни сен гӀебиркьулди ибли гӀебикӀур. 10 дусли варха калгунни леццар. Илица варха илан секӀал гӀябаркьиб икӀур сунези тецӀал. ГьатӀен бикӀур ил Анас ибну Маликли, ва инда كان صلى الله عليه وسلم أجود الناس, адамтала ва инда сахават бегӀлирхӀи икӀур Иварак, саллаллаху гӀялайхи ва саллям, وأجمل الناس, адамтала ва инда чевагъал чеввялирхӀи, وأشجع الناس, адамтала ва инда цӀакьвял мургулдих чеввялирхӀи икӀур. ГьатӀен икӀур их Анас ибну Малик, радияллаху анхӀу, Иварак ихъуб икӀур адамтациркала даимра гӀяхӀти тӀабигӀятала вегӀла. Их гудяхӀсни, цӀахсни хасиятала вегӀла гӀяйхъуб икӀур их. ИкӀули хъуб икӀур Иварак, саллаллаху гӀялайхи ва саллям, хӀушала ва инра гӀяхӀвал, хӀушала тӀабигӀятти гӀяхӀвал севра. ХӀушала ихти тӀабигӀятти, дин леб адамлици дарх дихула исмерзахъти гӀяхӀцалти тӀабигӀятти. Сели икӀур нишиб икӀур, гӀявли севан хӀу динни кайцӀурси ихъуд тӀалабала? Сен итцӀал как хӀебиркьул, сен шилицули мургул, ицули варси мургулухъули, ихти вахни тӀабигӀятте бикӀухӀели. Ите вегӀла гьаранра биркьул багьандан, дин лебал адам тӀабигӀяталлара гӀяхӀкайхъни саби, ит гӀяламат саби итица дин лебдихла. Ит динни руркъулдихла тела къаркъала. ГьатӀен икӀур, ихти адамтациркали бихъуб саби икӀур Иварак вахни левла, итила тӀабигӀятти чедигни левла, итили диркьайти секӀал дахни левла, саб бусурман кабирхусне, чӀянкӀ итил баркьудти чебажибли. Иланни кьал сел гӀебихьузи икӀур, гьачам итила дяхӀли гӀявбижибли багьандан аргъибсили бирхӀи икӀур, ихансни дяхӀ симкал души задирхъубли, ит аргънилибли ти ит дарбиусни адамти бирхӀи икӀур. Нишибадни нуха 1400 дусла гӀякьлида детициркали, гьанна чунгацци делгунира, итанни асхӀябтали гьанна дигахъайти секӀалли балгун, гьанна саб кабигайтас, ил мякьлив левалтас ит чулагни бигӀибси икӀур. Итили се бихъуни бурсаид вайгӀяхӀ, итил баркьай тӀабигӀят левли, ит сай инкар катаихъубли, бархьдих биккуси адам ит кьабулгӀеркӀибси гӀялгули икӀур ит хъала. Адамли Кьуръаннисти икӀур Аллагь: «أم لم يعرفوا رسولهم فهم له منكرون». Иттази икӀур Расул ваххӀяхъурри икӀур. ВаххӀяхъурхӀели ити инкар кабихъубли икӀур. Гьанна их аят лергӀахъур саби Иварак вахни икӀур. Адамла гали ити иман арбукьес хъярхъкаркни. Амма сай бусурбанси ихъни итил иман имцӀайбирхъни. Ити сунес Иварак вахъурли итти. Их Кьуръанна аят лергӀахъур саби икӀур, гӀяд ит вахъурттали, гӀял иман имцӀайбирхънира, хӀу бусурбан аккварси ихъуттали бусурбандихли черулхънира. ГьатӀен икӀур, Аллагьли Кьуръаннис субхӀянакьурси бикӀур, дахъли чеббалти, адамтациркали бичӀибли чибхӀебикайти бегӀалти адамти, ихталла гъай алдурсивлиси икӀур Кьуръаннисти: «ربنا إننا سمعنا مناديا». Я дурхъаси Аллагь, ибли бикӀул бирхӀу икӀур ихти дурхъабалти адамти чул дахъли леббалти. Нишаб бакьибда ит иквай вегӀал, нишаб ца ва иквай, нуха динни вадиркьай. Ин дай икӀур МухӀяммад сай, саллаллаху гӀялайхи ва саллям, итил ит дурхъаси Расул. ينادي للإيمان, сунели нуха иманни вадиркьусне. Ит сунел бурсай гъай левли бихъал, итила тӀабигӀят даибли бихъал, итил биркьай гӀямал левли бихъал, итили буцахъай дин левли бихъал бикӀур. Лязанра хӀяла набцир итил нуха динни вадиркьулди икӀур. فآمنا. Нишаб бакьибда, ит чевважибда дахъай динни узит МухӀяммадна, нуха ити ирхкагурда. أي إيمانا لا يدخله الريب. Нуха ирхкагурда икӀур, нишал уркӀваиб шакдих рибяхӀ икӀур ит вархьси кайцӀурси Иваракдих. Гьанна икӀур, икил гъай дакьибси адам, сунеци бархьдих лебси адамла гали, хӀякь бегӀласикӀал биркьидиубли кайцӀурси адамла гали, ихти сикӀал чедаганни икӀур, Иваракла тӀабигӀяттира, икила къайтисикӀанда, итила мугӀжизаттира, итди дахъал някъал хӀечикӀур, ит адамла гали, ит Иварак, саллаллаху гӀялайхи ва саллям, итила дяхӀли гӀявиган далер бигӀибсирли икӀур варгси адимли, ит бусурбан иманна агьлула ихвиз, арши чеббалтициркили ихвиз.